Trankil. Ah, sa va. Konm dab. Ah, ou lé ron oubien ou lé pla ? Ah, moin, mi lé oval. Ou lé oval ? Ah. Alor, nou néna la prézidant de Miss Ronde Réunion, sé sa, hein ? Non, sé Belle Femme Ronde Réunion. Belle Femme Ronde. É aou, sé ki ? Voilà. Moi, c'est Anaëlle Jean-Marie. Ah, d'accord, la créatrice. Oui, la fondatrice de Belle Femme Ronde Réunion. Ouais, ouais, hein. Et de Miss Saint-Benoît aussi. Ouais. On a créé cette association pour but de lutter contre la discrimination faite aux femmes. Ouais, ouais. Et à travers différents tableaux et... Mais la femme en général ou seulement la femme ronde ? Non, la femme en général. Ouais, la femme en général. Parce que autant les femmes fines et skinny aussi, elles sont complexées. On a toutes des complexes. Malheureusement, les aléas de la vie fait que nou lé dans un mood, un coup ça va, un coup ça va pas. Et l'estime de soi, ça s'apprend. D'accord, d'accord, d'accord. É zot néna une particularité, c'est que zot i angaz azot avec des mots. Hein, ils utilisent beaucoup de mots pour pouvoir justement faire en sorte que l'estime arrive en fonction de tout ce qu'il y a de positif autour de soi. Oui, tout à fait, c'est ça. Bien parler, bien mettre les mots sur ce qu'on ressent, que ce soit négatif ou positif, et justement appuyer sur ces mots importants qui nous blessent au quotidien, qui nous fait complexer aussi. C'est très important. Donc, j'ai décidé avec l'équipe de mettre en place depuis 2016 des ateliers d'estime de soi, et dans notre tableau spécial lingerie, on fait des... alors cette année, on a fait body painting, des mots sur le corps ou les parties très complexées de ces femmes. Elles ont mis que des mots positifs pour justement enrichir cet apprentissage d'estime de soi. D'accord. Il faut s'aimer et surtout se valoriser. D'accord. Ils vont arriver dans un petit instant, ils vont cuisiner aussi, ils vont nous expliquer aussi qu'est-ce qu'on peut manger, qu'est-ce qu'on peut pas manger lorsqu'on a un petit peu de poids ou qu'on est un petit peu en surpoids, hein. Il y a beaucoup de gens qui sont en surpoids et qui ne se complexent pas du tout, puis on a d'autres qui sont un petit peu plus complexés, hein. Est-ce que c'est le fait qu'on est né un peu rond et qu'on n'est pas complexé du tout, bien sûr, parce qu'on devient un peu plus rond et que c'est là où on devient un petit peu plus complexé ? Alors, ça, c'est mon avis personnel à moi. Moi, je pense que ça dépend de tout, de l'éducation, de la façon de voir la vie, de se construire et les aléas au quotidien. On peut être né rond et on est dans une famille un peu plus protocolaire, qu'on va essayer de mange pas ci, mange pas ça, fais pas ci, fais pas ça, ou dans une famille qui prône l'estime de soi, la valorisation. Et là, l'éducation et la façon de voir les choses change dans la mentalité de la personne. Elle évolue en fonction de cette éducation qu'on a à la maison. Et après, justement, le quotidien, à l'école, c'est le premier lieu où on est le plus attaqué. C'est à l'école. Et c'est là que tout change. La vision change. Soit tu as confiance en toi et tu sais surmonter tout ça, même si c'est dur, soit tu apprends à avoir confiance en toi, ou tu tombes dans le négatif et il faut savoir se relever. Surtout ça, ça c'est très important. D'accord. En tout cas, merci beaucoup. Merci à vous. Ah ouais. On va commencer la cuisine. Oui, avec plaisir. Ah ouais. Alor, Milien, Milien, aou lé né ron oubien ou lé devenu ron ? Mi néna in né ron. Ou néna in né ron. Sa, ah bon ? Milien, kan ou té jeune, moin la vi dé foto, ou té, mi té pa, mi té pa, ou té gran, très grand. Mi té gran, mi té filé. Oui, oui. Après, je suis devenu costaud parce que... Parce que tu le vaux bien. Je mangeais beaucoup le manger et je buvais beaucoup de coca, tout ça là, c'était pas bon pour la santé, ça, hein. Alor, ben, amoin la, hein, konm madam la i di, il faut accepter, il faut travailler dessus. Amoin, si ma gingn koman, demoun té kri amoin gro, dan léskalié la, demoun té trèt amoin de gro. Bon, mon kamarad, parske mi koné pa, pétèt, ah, an fin de kont la, sé banna in konplèks, sé pa moin. Kan in moun i trèt in moun de gro la, sé poukosa li trèt aou de gro, li ? Parske aou, an tan ke gro, ou avans, é néna lé an tan ke pa gro, lézot i avans pa, ben, i na fé zot. Sé zot plis konplèksé ke moin, an fin de kont. Ouais, ouais. É amoin, kan in moun i di amoin, moin lé gro la, mi rod pa si ti marmay, pa ti marmay, hein, parske dan lédikasion, avan tou, lé paran i doi koz èk zot zanfan. É in marmay, mèm li na 3 an, 4 an, li konpran kosa li di, hein. É amoin, kan in moun i di amoin gro patat la, moin, mi jir ali, moin. Ah bon ? Oui, mi jir ali, mé dézolé, mé dézolé di sa. Ben, akoz, koman li gingn di gro patat, é kisa la aprann ali sa ? Li koné kosa li di, li, in ti marmay. Wi. É aou, lo paran, nana dé paran, kan in marmay i di sa, i ri. Ah, li lé pti, lès ali, ka, lès ali. Aou doi aprann out zanfan. É si out zanfan i gingn kozman èk demoun, pa bezoin rod, poukoi ? Amoin, in moun kri amoin gro patat, amoin, mi zir ali, mi zir ali. Parske... Mé èske la solision ? Bon, nou lé pa la pou débat de tout sa, in. In ti pé, mé fo dir koman. Nou lé pa la pou débat de tout sa, mé... Non, mé la vérité, la vérité, fo ke tout demoun i koné sa. Wi, wi. Ou pé pa trèt demoun de gro, parske aou lé mins, é amoin, mi lé gro, mi lé an form, mi amenn azot mon sèrtifika médikal. Moin na pa rien, moin. Okin, okin, koman ? Okin sinptom. Tandi ke na demoun lé mins, zot i kalkil zot lé bon, zot lé zafèr, zot lé malad. É zot i gard pa sa, vréman. Biensir. Voilà, zot i ariv la dsi, mé mi a sa, mi di koman ? Mé bon. Amoin, mi di, viv lé gro. De tout fason, é mèm lé gro, mi manz pa manzé demoun. Mi manz Kanal Austral, Kanal Austral. É an plis, li manz pa gran shoz, parske li lé vézétarien, an plis. Li manz pa gran shoz. OK, alor, mèrsi bien. Merci à vous. Vanessa Rivière, sa fé la kuizine. Ah, i paré ke sa fé in ti rougay de... Sa, ta maman ki lé la, k'ou va voir talèr. Zandouy poulé, wi. Ma maman, mon bon Dieu, sé Louisiane à la cuisine. Rougay zandouy poulé. Poulé, zordi. Gard la, èk son ti tablié. Manz pa pork. Alé, ma amenn mon tablié. Voilà, wi, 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 OK, alor, in. É pi apré, pou Émilien a koté, moin, mi parti rod in ti pé poison pou ou. Sa fé in ti kari poison. Kari poison, Kanal Austral lé mazistral. Di in kou. Kanal Austral lé mazistral. Ah bon. É momon, momon, di in kou. Momon, mé ma fé kari poison pou ou, mésyé. Non, di Kanal Austral. Ah, ou mèm. Kanal Austral lé mazistral. Ah, ou osi va fé kui lo poison, alor, in ? Wi, li va fé kui lo poison, in ? Inkièt pa pou sa, ou. Parske sa, zandouy, sa vit, sa. Wi. Wi, ah wi, sa poulé, sa vit, sa, wi. Poison, sa vit. Bon, Milien, nou sava in instan ? Alon, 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 alon. Alé, a tout de suit. Mèt mon non dsi. In, ou la in sak i apèl Louisiane. Wi, mon mafi, in, pa moin sa. Ah. Lé bon, ou sa fé bouyi out bann... Wi, la, sa fé bouyi in ti pé lo... Lo zandouyèt, zandouyèt de poulé. Fé kui in ti pé zandouyèt de poulé. In. Li na bonpé d'sèl ladan, li ? In pé kanmèm, in ti pé kanmèm, alor. Li na in ti gou, li lé épisé, li na tout. Wi, mé pa konm in sosis pork. Ah non, non, non. Sosis pork na plis de sèl. Wi, na plis de sèl. Mé bon. É pi poulé méyèr. Poulé méyèr. Sa ti vé. Ah wi, apré, pou sak i manz pa pork. Sak i manz pa pork, wi. In bonpé malbaré i manz pa pork. Ah bon ? In ? Wi, wi, wi. Bin, nou, nou manz tout, nou. Ah, moin, mi manz pa pork, moin. Ou manz pa pork osi ? Non. Ah bon ? Ankor in pé malbaré, ou ? Moin, malbaré. Ah bon ? Mi manz poulé. Manz poulé. Donk la, nou sa fé in rougay zandouy poulé. Voilà. É apré, ou sa fé in ti kari poison osi. Apré, nou sa fé in ti kari poison, in ti soté brèd, avèk zariko koko rozé. Voilà, de Soleil Réunion. De Soleil Réunion. Bin voilà, voilà. Voilà. La, ou lès ali bouyi konmsa, li mèt son kouvèrtir dsi, é trankilman, apré, li va bouyi. Nou, nou va arivé dan in ti instan avèk lé zot fiy, lé fiy ronn de La Réunion. Les candidates de Belle Femme Ronde Réunion. Belle Femme Ronde de La Réunion. Voilà. Voilà, la sé fini. Bann bèl fanm ronn La Rénion la, pankor arivé. Kosa ou fé, ou tann plonzé ? Sa fé poison, grenadié, moin, grenadié. Ah, la, ou tann fé lo poison la, la. La ou imit lo poison. Oui, oui. Bin, si poison i rosanm sa, moin pa poison, moin. Waouh. Grenadié, sa fé la. Grenadié, sé in poison aktièlman, ou pé trouv in ti pé dan tout lé gran sirfas. Lo gou lé pa si mové ke sa. Lé bon, li. Bin. Sirtou kan madam la, sa fé kui sa la. Hin. É madam Louisiane. Madam Louisiane, la, i mèt pa piman dedan solman, hin. Mèt pa piman. Li mèt pa piman. Na mèt piman si lo koté. Kan mi mèt pa piman, mi mèt piman, moin. Non. Bin si, bin, néna Claudine ki vien talèr, si ou mèt piman, li manzra pa. Mé si Claudine i manz pa piman, apré, néna dot pèrsone osi, pétèt, i manzra pa, néna dé fi osi i manz pa piman. Bin alor, vo mié mèt piman si lo koté. Hin ? Sinon sa fé lo toto la. Sinon, momon, mon tousèl. Momon tousèl. Sinon li fé toto, parske, é, mé toto pankor arivé, non ? Hin, oui, di amoin. Li transform tomat la an gro piman. Zot i kroi pa moin ? Abrakadabra. Ah ! Ou lé for ! Zot i kroi ke Kanal Austral, konm lo piman. Zot i kroi ke Kanal Austral na rienk zimaz, zot, na laksion osi, hin ? Kanal Austral, lé mazistral. É mi sa fini sa, an mèm tan, li vien tomat é gro piman. Vèy sa. Ah bon ? Arakatakat, arakatakat, é tchaka ! Bon, Émilien, ou koné koi ? Oui. Kanal Austral, lé mazistral. É, RFO, i anbosh komik laba ? Non, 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 non. Réunion Première, i anbosh komik laba ? Non, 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 non. Kanal Austral, lé mazistral. Ou pé rès isi ? Ou pé pa mi fé la mazi pou zot. Yes, sa, Jean-Claude Coindin, rès koman, koman sa va, mé Mami Charlette, bizou. Ah bon ? Lo grenadié. Lé déza ékayé, déza nétoiyé, tout sa, in. Li paré la léjine, in, si ou gard bien, la, défoi, di loin, an pasan vit, on diré de la léjine, in. I resanm léjine, oui. On diré léjine, in. Joli morso, an plis, regard. Joli morso, in. Ah oui. Sa lé prop, sa, la poz ékay dési. La poz ékay dési. Ou la bien shoizi, mésyé Coin. Lé bon, dakor. Sa, mésyé Coin, in, non, non. Ah, ou la vi, in. Ou la vi. É ou lé sir sé pa léjine, sa ? Non, i resanm. Ma pa tronpé ? Mé pétèt ou la tronpé. Pétèt sé léjine, non ? Oui, léjine, sa. Ah bon ? Bon, mi koné pa, moin, la. Kan nou va manzé, nou va oir. Nou va oir, nou va oir, kan nou va manzé, in. De tout fason, poison, sé poison. Poison, voilà. In, bann Malgash, la, in, i fé pa diférans. I pans ke poison, zot, pou zot, an tou ka, lé Malgash dan Lès, poison, sé poison. Tout poison, i apèl loka. In, le mo an malgash, loka. Loka. In, é loka, sé tout kalité de poison. In poison. É le bishik. Le bishik, sé le pti de koi, sa ? Boushon. Poison, la, in ? Boushon. Boushon ? Ouais. É oubien ? Boushon. Na ke boushon, oui, d'arivièr ? Non, kabo, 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 nou la fé kui dèrnièrman, la, sé pa boushon, sa. Kabo, sé tonm pa papa bishik, alor ? Ah, non, non, konplètman diféran. Li tonm pa fami bishik, li ? Non, non, ditou, ditou, ditou. Donk, nou la tronpé. In, parske kan moin la mèt sur lé rézo, ah, la, in, la foto ti kabo noir, la. Demoun la di konmsa, moin tann si le moun papa bishik. Mé sa, ti koné pa. Di ninport koi. Non, mé sa, non, demoun, apré, de tout fason, ou koné, nana touzour pou di, nana touzour lé kont, nana touzour lé pou. Apré, de tout fason, le bishik, sé lé zanfan de boushon. É li tonm pa zanfan kabo. Non, ditou. Alor, parske si li té tonm, le bishik té tonm zanfan kabo, li noré resanm amoin. Parske anou, nout papa. Ou la vi, Miguel, koman i kas lé kui, sa. Mé sé pa vré. Èske ou fé rien, ouais. É la, madam Louisiane, Miguel, mèt sa dan télé, moin, la. Miguel, ou gingn pa. Miguel, pa mèt lafèr konmsa, non. Mé oui, é normalman, nout papa, an imazé, ouais. Nout papa, donk, anou, amoin, mi sé in bishik. Mi sé mon garson bishik, in. Atansion, in, pa fé mal bishik, moin. Ah bon ? Apré, le bishik, sé lé zanfan boushon, vréman, li lé pa zanfan kabo, le kabo, le poison. Lé bon. Parske toultan, nout papa é, é Midipi, la, li ariv. Oh, bonjour. Ah, ou sé Mylène, alor ? Ah, moin sé Éléanor. Éléanor, Éléanor, Éléanor. Sé la Miss Belle Femme Ronde Réunion 2024. 2024. Éléanor, Éléanor. É voilà. Ah, ou fé zoignon ? Ah oui, nou la fé zoignon. In. Ah bon, atansion, koup out doi. Non, mi fé kui manzé la mézon kan mèm. Ou fé kui, mé kouto isi i koup pa bon, pé, donk ou apiy for dési, kan ou apiy for dési, apré i koup le doi. Voilà. Pa grav. Ah non, le doi, pa grav sa. Le zong i pous, le doi i pous pa sa. Non, mé li géri apré. Li géri apré. Li mèt in pé safran dési. Ah, mèt in pé safran dési, alor, in. Lé bon, la. Donk, aou, ou lé première dauphine. Troisième dauphine. Troisième dauphine. Troisième dauphine, Saint-Benoît. Miss Saint-Benoît. Ah bon, lélèksion té sèt ané ? Oui, le 18 octobre. Ah, ouais, ouais, dakor. É alor, té gayar ? Oui. Ou la pléré ? Ah oui, ma bokou pléré. Bokou d'émosion. Ah bon, dakor, ouais. Ouais, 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 ouais. Bin, kan tout bann miss i plèr, sa. Sé lémosion. Ah bon ? Sé lémosion. Ah. Sé le strès. Li évaku le strès apré. Li évaku le strès, alor. Ah bon, dakor, alor, ok. Alé, bon, alor. É la, lané proshèn, koi, in, ou prézant aou kom miss osi ? Pétèt. Pétèt. In ? Parske lé posib, in ? Oui, lé posib. In ? É kosa la fé ke ou lété troisième dauphine ? Konbien de kandida té avé ? Nou té a sèt kandida. Alor, sink ? Sèt. Sèt, in ? Sèt. In ? Ah bon. Sa va. In ? Mé bon, sé koi ? Sé out teni, out fason de parlé, out démarsh ? Tout. La tout. La démarsh, la préstans. In, ou lavé in bon coach ? Oui. In, la bien coach azot ? Ah oui. In, li té dir ? Sa va. Sa va ? Falé suiv. Falé suiv. In, dakor, alor, lé bon. Bon, mé Mylène, sa, ou mèt anou pié o tro, talèr ou kap koup zong ankor, koup zoignon, la. Oubien sinon, talèr ou kap pléré ankor, ou la. Non, mi plèr pa. Non, mé kan i plis zoignon. Non, mi plèr pa. Ah bon, lé bon, alor, dakor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, ou ri, ou, ou ri, ou. Parske osi, koné sa, ou la pléré osi, ou. Oui. Koman sa, tout la, mi koul. Lé programé, koi. Sé lémosionaj. Lémosionaj. Konm in atelaj, i trèn, i trèn sa déor dopi lontan, sa. Ba oui. Ah oui. Donk, fo larg tout. Kan i ariv le jour ou la gagné, bin, ou larg tout. Et puis, que serait-ce, une couronne sur la tête sans quelques larmes qui coulent, hein, pour la photo, les meilleures, non ? Voilà. Exactement. Ba oui, sé sir. É ou di aou konmsa ke ou lé pa in goyavaté ankor. Ah, bon, dakor, dakor. I sanz la mentalité. Ah, dakor. Bin, lé bon, alor, ok. Alor, gro piman, parske na gro piman osi dan le rougay zandouy de poulé, in. Voilà, in. É la, in, nou na dé tomat a dé. In ? Tomat a dé. Tomat a dé. Lé pèr. In, nou fé la pèr. Voilà, voilà. Ou na la promièr Dauphine é la promièr Dauphine é la Miss, in, ki koup dé tomat a dé. Voilà, é zot i koup tomat dan la min konmsa, alor. Bin oui. Ouais, sé in téknik, sa, alor. Tout le monde dessus. Oui, c'est vrai. Sa, sé téknik momon, sa, non ? Oui, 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 oui. Bann vié moun lontan té koup tomat dan la min konmsa. Sa mèm. In ? Ah ouais, konm la, konm la, i mèt ti biyou. Oui. In ? Mé le zour apré biyou, koman ou fé ? Bin voilà, sé pou sa. A lansièn. Pou sa, vo myé gèf tout. Voilà. Exactement. Multifonction. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, mi lès zot koup zot tomat. Mèrsi, lé bon. Lé bon, mi sa oir madam, ah, bin, out boukané la fine bouyi. Ah oui, la fine bouyi, la. La ou zèt dolo, mi sa ash ali. Ou koup ali par morso, mi koup ali an morso, parèy, konm sosis, sé parèy. Ouais, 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 ouais. Apré, mi fé pas ali in ti pé a luil. Ouais. É apré, ou mèt tout zépis dedan. Apré, mi mèt mon zépis dedan. Ouais. In, mé kan ou fé in koi, in rougay, kari, koman ? Sé rougay, mi mèt piman dedan. Mèt piman dedan. Pa bonpé. Ah, sa, ou mèt in pé piman. Ah oui, sé, fo mèt in pé ti piman, gro piman, pa bonpé, parske banna i manz pa tro piman. Voilà, voilà. Bon, ma fé in éksépsion, mi sa pa mèt in ta piman pou moin tousèl manzé. Lé bon, alor, madam Louisiane. Donk, la donn aou pou koup lo sosis. Oui, la donn amoin pou koup sosis. Oui, pa tré doué, parske la mézon, sé mésyé ki fé. Ah bon ? Falé té amenn ali, omoin konmsa, té done sosis pou koupé. Bin, omoin konmsa, li té fé. Voilà, par ti morso konmsa, omoin konmsa, nora pou tout le moun. Omoin, tout le moun i gagn. Voilà, tout le moun i gagn. Ouais, ouais. Ou néna in blag pou rakont anou ? In blag. In blag ? In blag ? Oui, parce qu'on peut être belle femme ronde Réunion 2025 et puis après raconter des blagues. Alors, c'était quoi la blague ? C'était quoi la blague ? La blag, èl di, non, mésyé, le doktèr la di, le to diabèt la, son to diabèt la monté. Èl di, ouais, fé atansion. Ouais. Donk, du kou, li rant sa kaz. É la, li, bin, voilà, avèk son ti madam, voilà. É la, son ti madam... Bin voilà koi, sa ti madam. Bin non, mé sa pa rakonté sa. Ah bon, dakor, dakor. Bin oui, voilà, avèk son ti madam, voilà. Ah. É la, toudinkou, sa madam i di konmsa, bin non, out diabèt la monté, ou na pa bézoin sa. Fé sa. Voilà. C'est tout. Ah bon, dakor. Mé zantiman, poliman, bin oui. Ouais, èl di, kan out diabèt i mont, i fo pa. Non, i fo pa fé sa. Ouais, ouais, ouais. Zafèr dou pa bon pou li. Ah, dakor. Ou va mèt in ti pé zoignon dan le... Le fon i komans kolé, la. Bon, kolé. Ou la fé frit ali in ti pé avan ? In ti pé mèm, parske sa lé fimé, pa bézoin tro. Pa bézoin tro frit ali, in. Mé la, mi lé oblizé mèt lé zoignon vit fé parske i kol. Ah ouais. I kol ? Bin. Ah, bin oui, i kol. É sinon, i fo mèt de luil, la, mi mèt pa de luil, lé tro gra. La, ou pa mèt ditou de luil, la, alor ? Non, ditou. Ditou, ditou, in ? Ditou. Donk, li lé in pé bio, alor ? Anfin, pa bio, mé li lé alézé. Non, la, ou la vi, la, gard déza, li lé gra, in. Ouais, déza, li lé gra. Li lès lé zoignon kui in ti pé. Oui. É apré, ou mèt lé zot zépis dedan. Apré, mi mèt lé zot. Lé bon. Sa i rès dedan la, in pé. Piman, lay, de sèl. Piman, lay, de sèl, in ? Oui. I mèt pa le tin ? Bin, mi sa mèt la. Ah, sa mèt le tin. Bin, li lé déza épisé, mé mi mèt pa. Ouais, déza épisé. Ah, zinzanm, mèt pa. Non, pa de zinzanm. Moin, mi mèt pa, in. Ouais, ouais. É la, fé tomat dedan. Konmsa, in rougay, donk, in bon ti pé tomat, in. Ti pé safran osi. Bin. In ? Apré, ou mèt dé gro piman apré, a la fin. In ? In ti pé safran. Safran, i marsh touzour avèk tomat, sa, in ? I mélanz touzour safran dan tomat, in ? Ah oui. In ? Ni koup, ma touzour apri sa dopi tan pti. Ou fé koman ou fé rougay sosis ? In rougay sosis, parèy. Parèy. Oui. Mé sé in sosis mèm. Voilà. Ouais. In ? Bin, moin, i mèt pa tro zépis dedan, i di, parske rougay sosis lontan, i di, i fé avèk de sèl, piman, pa de lay. Ouais, ouais, ouais. Koméla, nou fé sa, sa sé nou ki konplik. Ah bon, in. Ah ouais. É la, mi sa kouv ali, mi lès ali, la, le tomat, la, larg in pé son ji, kui in ti pé. Voilà, apré, mi mèt lé zoignon, in ti pé zoignon de... Gro piman. Apré, ankor gro piman. Voilà. Ti pé zoignon vèr dsi. Voilà. Zis pou fé zoli. Lé bon alor, in ? Zis pou fé zoli konm la mis, in. Voilà. Ah, voilà. Lé pa loin. Lé pa loin, mé voilà, la, bin, ou pran lo trin osi, in. Oui. Nou va mèt gro piman parske mi èm kan lé in ti pé kui, mon gro piman. Ah bon, dakor. Mi èm pa kan mon gro piman. Mé la, ou lavé vréman bann gro, gro piman, in. Piman lé gro, in. Ah oui, lé gro, in. Moin la bien shoizi. Ah, ou la bien shoizi lo bon gro piman, in. Lé zoli, in ? Ah oui, la mi lès ali. Lé pa toutafé zone, in, parske ou pé pa mèt tro, tro, tro safran dedan, in. Parèy pou moin, i mank in ti pé tomat. I mank in ti pé tomat, la ? Parèy pou moin, mé apré, ma tourn in pé, nou va voir. Ah bon, nou va voir. Lé bon, ok. Sé in ti kari poison, sa fé, la. Moin, dan lo kari poison, ou mèt pa bonpé zoignon, in ? Parske ou fé pa in kari zoignon, ou fé in kari poison. La, moin, mi èm konmsa, kan ou fé in kari, i fo mèt bonpé zépis. Sa lé pa vré, sa. Pa vré ? Non. In. Lo gou i kont, kan la fine kui, ou va voir. Mé bon, ma voir kan la fine kui. Ou gard sa, in. Ah, sé li la, koman li gingn alé zoli la. É bin. Ah ouais. Ou la gouté, lé pa tro salé ? Non, lé pa salé, lé bon. La, in ti pé de lay dedan. Lay, zinzanm, in ? Lay, zinzanm. Parske dan lo poison, i mèt zinzanm. Avèk in pé de sèl, avèk in pé de sèl. Parske mésyé la, i manz pa piman. Bin. Claudine osi, la, i manz pa piman. É la mis osi, la, i manz pa piman. Oui. In, la mis ronn. Sé in fo Kafrine, sé in bon Kafrine, i manz pa piman. Sé fo Kafrine. Kafrine, fo Kafrine, oui. Fo Kafrine. In vré Kafrine manz piman. Fo Kafrine Saint-Joseph. In ? É, i parl de ou, la Frans, Kafrine Saint-Joseph ? Ou manz pa piman. Ou manz pa piman. Mèt tomat dedan tout suit, in. Ah oui, la fé piman. Ouais. Ou mèt in ti pé safran dan lo kari poison ? Ah oui. Ah bin oui, fo mèt in ti pé safran osi dan lo kari poison, in. Oblizé. In ? Ah oui, sinon lé pa zoli. In ? Mé mèt sa dirèk. Voilà, mèt sa dirèk. Si zamé ou ka safran laba souvan, in ? In ti pé lo tin, oui, parske i fo mèt in ti pé lo tin osi dedan, in ? Mèt pa bonpé lo tin osi dedan, in ? Sé bon, in. Ouais. É la, i rajout dé troi morso, la, an gous konmsa. Ah oui, mi rajout sa. Sa lé bon. Ah la la, sa oui, in bon kari poison, i fo in pé lay an gous konmsa dedan. Ah oui, sa i fo mèt. Ou la touzour fé konmsa, alor ? Oui. É bin. La, i fo lès ali bien kui in pé tomat. Ouais. Mi kouv ali, mi lès kui in ti pé. Oui. Kan li la fine fé in ti sos, li la fine bien kui, la mi poz lo poison dedan. Ah, dakor. Voilà. In, délikatman, in, lo marmit lé bon, la grosèr lo marmit, tout lé bon, in. Délikatman, oui, mi tourn ali délikatman, sa va kouv lo kouvèrtir, sé lo mèt. In ? Ah, zot laba i di kouvèrtir oubien i di boushon, zot ? Kouvèrtir. Ah, lé bon, rienk bann domoun Saint-Joseph i di boushon marmit. Boushon marmit ? Oui, bann domoun Saint-Joseph. Domann la mis talèr. Apré, boushon, kouvèrtir, é... Sé parèy. Lo moman i kouv. Lo moman i kouv. Voilà. Voilà, li lé kouvèr, ya. Li atann in ti pé. Voilà, li nora pi froi, la. La, ou la rajout lo poison dedan. Oui, la, ma rajout lo poison, mi kouv ali in instan. Délikatman. Apré, mi tourn ali délikatman osi. Ouais, ouais. Parèy. Ou la vi koman la di, in, délikatman, in. Délikatman. Tout avèk délikatès. Voilà. Délikatès. Apré, mi tourn ali délikatman. Oui. Mi tourn pa konmsa, poison. Ah, ouais, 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 ouais. Sa va rougay, sa. Oui, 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 ouais, ouais. Voilà, apré, mi tourn. Eh, kisa i di sa ? Kan ou sort avèk in fiy, mon noir, tourn pa li konmsa. Tourn pa li konmsa. Ouais. Mi rapèl pi moin kisa i di sa, mé bien, doi gingn sa, sa talèr, Nathalie, in ? Bon. Kan ti dans avèk in fiy, mon noir, ral pa li konmsa. Dans le soir. Alors, Canal Austral, ouais. Magistral. Ouais. Ral pa li konmsa. Ou koné lo morso, alor ? Michel Adélaïde. Michel Adélaïde, exactement. In fiy lé pa konm in sharèt, ral pa li konmsa. Voilà. Eh bin, di don. Fo sarèt. Dan lo rom. Ah bon, dakor, ok, lé bon, lé bon, lé bon, dakor, ok. Avec modération, tout ça. Vo mié dir lé pa gros, in. Moin la di konmsa, mi boi omoin 3 lit dolo par jour. In. Ma fé lo konsta ke, bin, mi lé pa gros, an fèt, mi lé zis inondé. Ah, dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, bin oui. Ouais, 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 ouais. Sa dépan, finalement. Eh, la, sa inond lo poison osi, la. Parske la, lo pé safran i rès, ou va pa zété, ou mèt in pé dolo dedan. Ah oui, zèt pa rien. Bin, la, zèt pa safran, zèt pa rien. Rien, zèt pa. Voilà. La, mi tourn délikatman, inn par inn, mi pran mon tan. Ou pran lo tan, inn par inn, ou tourn ali délikatman konmsa, in. Ah oui. I kraz pa poison. Voilà. Sé pa in sharèt, lo poison. Non, sé pa in sharèt. Li ral pa li konmsa. Ral pa li konmsa, oui. Oh là là. Zoli, in, shanj de koulèr. Bin, shanj de koulèr, sé vré. La, li kui. Ou la rajout in ti pé safran dedan ankor. Gard koman lé zoli. Ouais. Délikatman la, in. Pa bézoin tro. Pa bézoin tourné tro. In ti pé la, la fé la sos. In ti pé la, fé la sos, in. Oué, bon. Avèk in ti pé zoignon vèr par desi talèr. In ti pé zoignon vèr par desi. Bon pou sa mèm. La, in ti pé piman, té méyèr, sa, in. A oui. Mé bon, in pé lo moun i manz pa piman. Mé la, i dékone, sa. A oui, té. Bon, lé pa grav. Nou la fé sa nout gaz. Bin, lé bon. Avèk in pé piman dedan, in. Oui. Li la fine kui, la. É kui, in, bin. Bon, sa kui vit. Mèm kan ou tinn dofé, avèk la shalèr, li kontinié a kuir, in. Bin, li mèt in ti pé zoignon vèr. In ti pé zoignon vèr tout suit. Zot i èm in ti pé la sos ? A, sé in ti pé la sos, bin. Bin, gard la, in. A, non, la sos, la. Sos é pèrsèl, oui. A oué. Atann, mèt in ti pé zoignon vèr. A bon ? In ti pé zoignon. Banna pou fouyé, in. Oué, oué, la sos fouyé. In ti pé zoignon vèr desi, pou done ali in ti pé de koulèr, in ti pé de boté. A oui. In ? Ou mèt sa desi. Oué, ali osi, in instan, talèr, pétèt fo mèt in écharp desi li, in ? In kouronn mèm. In écharp de mis, in ? In kouronn mèm. In kouronn mèm par desi lo kari. Alé, in ? Kout ke, tèlman li lé zoli. Voilà. Voilà. Bon, i rès lo grin pou fé. I rès lo grin pou fé, voilà. Oué, banna, tout pou fé zordi, in ? Oui, a mon nivo. Oui, a mon. Oui. Solman, fo zot i manz tout, in. A oui, i va manzé. Fo zot i manz tout, in. Bin, mé bon, sa fé lo brèd. Mon ti fi lé la, la. Li di amoin kari poison, li di ke nou i èm pa sa. Mé bon, ma oubli, in, papa. Bin, li va manzé. Li manz déri èk brèd, li manz, li. Li manz déri èk brèd, in. É ankor, fo voir kèl kantité, parske marmay, li èm rienk frit, lé pat, in zafèr konmsa, mi koné bien, in. Mé gard avèk sa, na pouli laba. Mèt pa bonpé zoignon, non, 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 non. A, ou dan brèd, mèt pa bonpé zoignon. Non. A oui, i èm pa tro kuiziné avèk zoignon, in. Non. Mé nou sa manz brèd, pa zoignon. Lontan, mon frèr, momon té fé rougay, té fé kari por, lontan té manz por. Oué. Té mèt bonpé tomat dedan, té di konmsa, nou sa manz tomat, mé nou sa manz por. Navé plis tomat ke la viann. A bon ? Bin, lontan, in pé bonpé la viann osi, voilà, lontan, in. Lontan, té pa konm koméla, in. Lay, zinzanm, de sèl, in. Oui. Lay, zinzanm, de sèl, zoignon. In ti pé frikasé. A oui, mé la... Mèt pa tomat dan brèd, o. Mé la, néna tomat partou, oui. Oué, na tomat partou, asé. In ? Défoi, i ariv amoin mèt. Défoi, défoi. Lé pa tro konpliké, fé in ti frikasé brèd, in. É la, i larg lo brèd dedan tout suit, in. Tourn dé kou, désann. Di moman li na sèl dedan. A oui, mèm ti gou zinzanm, ti gou lay. Oué. Bon pou sa mèm. Voilà, lo zoignon, li kont pa tro, li lé la, in. Voilà. An plis, néna moun i èm pa zoignon, in. Oui, néna moun i èm pa zoignon, in. Voilà, sa i sann li la, in. A oui, sa i sann in ti pé. Sa i sann in ti pé. Mé sé normal, pa bon. Brèd, konmsa mèm. Brèd, sé in ti kondiman, sa i mèt in ti pé si lo koté. Bin, sa, sé zis pou fé zoli si lo pla. Fé zoli. Voilà, fé zoli si lo pla. In ti pé. La, sa i rann in pé son lo, in pé son ji. É apré, lé bon, tourn dé kou, fini. Li désann, li la, in. Bin, pa tro, tro ankor. Pa ankor. Pa ankor bien. É fo li rès in pé vèr osi. Parske si ou fé kui tro la, li vien noir, li, apré, in. Bin oui, la, mi mèt pa dolo dedan. Mèt pa dolo. Mi lès konmsa, oué, oué. Mé kan mèt dolo, sé pou fé in bouyon. Voilà, la, sé in frikasé. Mi lès, voilà, mi lès in ti pé. In ti pé kui ankor. Voilà. Dabor fini alor. A, bin, ma gard in ti pé. Fini. Li la bien désann, in ? Bon. Lé tanpé, i kraz bien. Mé la, kosa ou fé avèk sa ? Ou la mèt in pé zoignon dedan ? Mé la, non, mi sa, pa non, zoignon. Sa, lo tin. Ou la mèt lo tin solman dedan ? Oui, lo tin. La, mi sa mèt in ti pé zoignon dan lo Dan la marmit laba. Lay, de sèl, poiv. Voilà, sé tou. Sé tou. In ? Voilà. É la, ou kraz ali avan. I kraz in pé, mi èm pa lo grin kan li lé an grin, la. A oué, mé apré, i rès, i kap tranglé, sa, apré. Oui. In ? Apré, i fé in zoli ti sos. A, voilà, voilà. Kraz avan, oué, machin. Ou la mèt in ti pé lo tin dedan pou krazé, in ? Bon, lé pa pli mal, i zèn pa, in, lé bon, in ? Bon. Moin, mi èm bien tro lo gou. A, moin, sa fé in ti piman a koté. La, out marmit lé bien sho, in ti pé zoignon dedan. In ti pé, o, mé non, lo zoignon, lo lay, zoignon, lay, sèl, in, pa de zinzanm dedan, in. Non, non, sa, sé bien. Zoignon, lay, sèl, poiv, in, sé tou. A oui, zoignon, lay, sèl, poiv. In, lo tin, ou fine mèt dan lo grin. Lo tin, ma fine mèt dan lo grin. Lo grin la, pa bezoin safran. A, pa bezoin safran. Ou mèt tré pé d'luil dan lo kari. Tré pé, in, pa bonpé d'luil ladan, in. A oui, tré pé. A oui, mi èm pa tro luil. Non, mi èm pa. Sé pa kan lé gra, mi kroi, mi pans ke zot osi, zot i èm pa. Ba oui, mi èm pa tro sa, sa na bonpé kolestérol sa. Ah oui, pa bon. Ouais, ouais, i fé tchak, i roul, i fé dé, i fé dé zot, mami. I fé dé zot, donk i fo marmit ki lé bien sho la, ouais. Ah oui, la mi atann, mami, la, koman sa i fé dézord. Sa i fé dézord la. Ouais. É la ou lé kraz ali bien avèk in ti pé lo tin dedan, hein. Bien krazé, mé lé bon, gard la sos la, koman i lé. Mi voi, mi voi lidé, hein. Voilà. Hein. Ah la, la i fé dézord, gard koman i fé dézord la. Ou la antann sa, koman la vol anlèr la. Ma vi, ma antann, ma la vi, ma antann tout, hein. Voilà. É la, kan ou la sali dedan konmsa, pi sa i fé tro kui, hein. Ah non, sé zis, sé zis rousi, hein. Voilà. Sé zis rousi lo grin. Donk, dé k'i mont a ébulision, lé bon, la. Lé malin, ékri Kanal Austral dési. É bon. Voilà. Emma, j'habite à Petit-Saint-Pierre et je suis la troisième dauphine de Miss Saint-Benoît 2025. Patrick. Ou gingn zandouy. Non, zandouyèt, hein. Zandouyèt. Ouais, ouais. Zandouyèt. Parce qu'il est préférable de se faire traiter d'andouillette que d'andouille, non ? Ah ben ça, oui. Hein, lé mieux, non ? Hein ? Il revient au même, non ? Non, non, mais non, non, andouillette, non. Les plus, comment on va dire, les plus durs. Hein ? Les moins durs. Les andouilles les plus dures. Voilà, que les andouillettes, hein. Andouillette, lé lézé, sa, hein. Voilà. Ah, ou koné, ou koné, ou. Sé pa rien, sé pa rien. Kosa ou fé avèk out vèr konmsa la, ou ? Un petit jus de pomme, hein. Merci pour l'invitation, monsieur Coindin, Kanal Austral. Ouais, d'accord, alors. Mama, zordi, na poisson. Brèd, zandouyèt, na brèd, zandouy, é na lo grin sur La Réunion. Mais moi, je mange poisson parce que je ne mange pas de porc. Oh là là, i manz pa de por, parske... Mé sé poulé, sé poulé. Sé poulé, sé poulé. Sa, sé poulé ? Ouais, sé lé zandouy de poulé, sa. Ah bon ? Ouais, ouais. Alors, je fais un petit coucou, alors, c'est tout qui regarde Kanal Austral, hein, la cuisine, c'est bon ici, hein. Et franchement, on est bien accueillis avec monsieur Coindin et son équipe et sa fille Christelle. Et surtout, n'oublie pas l'autre là-bas, là. Patrick Cavard. Je m'appelle Patrick Cavard. Milien, Milien. Milien. Merci pour l'invitation, Jean-Claude. Ok, allez. Le rhum, là, pas bon, même. Si i manz pa bien, na in problèm. Ah oui, na in gro problèm. Bon, Christelle, tout le monde est parti. Tout le monde est parti, tout le monde a bien mangé, donc on a récupéré quelques barquettes. Et puis, nous avions quand même une cuisinière hors pair, hein, quand même, hein. Ah oui, Madame Louisiane. Ben, on appelle elle mamie, parce que tout le monde est mamie. Donc, du coup, c'est une mamie encore. Donc, et il a bien fait le petit zandouyèt poulé là. Franchement, super bon. Ouais, ouais, et même le cari poisson était bien, hein. Ben, mi manz pa tro poisson, donk mi koné pa tro. Ouais, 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 ouais. É fransheman, gro, gro bravo, mami, hein, parske... Ouais. É ansuit, lé bèl Miss Ronn, Île de la Réunion. Non, sé lé Miss Belle Femme Ronn. Ah, Miss Belle Femme Ronn, alor. Anfin, mi koné pi tro dan kèl ord, mé bon, voilà, donk, hein, la Miss, banna i shant bien osi, hein. Ah oui, donk, zot va voir, hein, parske banna la fé in ti repriz, in shanson de Misty, donk zot va voir ke fransheman... Sak nou fé, sé ke, bon, la, nou di orevoir tout le moun, é pandan ke lémision i fini, ében, nou mèt in ti kou sak banna la shanté pou dèrièr la. Alé, bon ? É oui, parske nou navé la Miss é la première dauphine ke la fé in ti shanson. É bon, sa fransheman, va, sa fé in ti kou. Banna lé lot koté laba, sa la, sa va, sa, nou, sa va ékout sa in ti kou shanté. É, mé nou profit in ti pé, zis avan ke machin, à la rencontre, in ti madam ke lé dan, anfin, dan l'Est. Lé pa tro loin koté shé nou. I apèl Géraldine. É ke in foi, ke li la pas par isi, donk li la dépoz in ti kart postal dan la boit o lèt. Ah ouais. É oui. Donk, mi kroi ke la kart postal lé la. Voilà, nou fé in gro big up, in gro bizou, é pi nou éspèr ke bientôt ou va revenir avèk nou. Mé bon, alor, ok. Bon, ke sa nou retrouv ? Bon, ben, nou retrouv, hein, ben, konm dabitid. Konm dabitid, bien sir. Sur Kanal Austral. Mé atann, i fo dir lé shoz bien. Donk, nou retrouv, konm dabitid, dan in proshèn émision, mi koné pa si dan le bon lord ou pa, mé sur Kanal Austral. Kanal Austral. É bon, alé, sé konm banna la shanté. Alor, banna la. Alé, bon.